Ej aerro rej jab aolep iien ilikin Mājro eṇ. Eṃōj, erro ej kajin kalliwanōñṇōñ im ba, "Etal ṃae ioḷaḷ, ioḷaḷ eo, ioḷaḷ eo, jekien kōj waḷọk tok bwe jen eọroñ naan ippān." Ujjeḷ ñan ro raan jein. Bwebwenato in ej kōn, bwebwenato in ej kōn ruo ḷaddik, ḷaddik ro nejin ḷaddik neja. Erro katak erro im aerro jerbal etal im rej jab eọñōd im kakūtūtū kōj ioon kōn naan im ba, "Etal ṃae, ke kar ba kijak eṇ ekilep im peñpeñ im aetok im kajoor. Inepij jab baj waḷọk tok bwe jen baj kōrā ṃōṃaan ke im wōnṃae doon im lo turin mejān." Ekwe erro rọọl im etal im bōk itok eo kaṇ im rej kōmat im ṃōñā bajjek. Raan jein, etal, etal, etal. Ebuñ ilju, ejja bar kijak ro rein wōt, wanmetoḷọk. Wanmetoḷọk im rej jab bajjek im bar kalliwanōñṇōñ. Ba, "Ware, kijoñ ñan e make mājellep. Etal ṃae ke mājro in Irooj. Ej mājro ñan an kōṇaan. Ke jekdọọn ñe aḷ ṇe āinwōt ejako ṇe ej pil, ak ke mājro in, kōn an ta, kōn an ioḷaḷ eo ke?" Ej jeṃḷọk wōt raan eo, ekwe erro bar bōk iien ekkan ro. Eṃōj, jemāer ej ba, "Ḷōṃaro, eḷaññe ṃōkaj kōkero ro, eḷaññe koṃij eọñōd jekdọọn ñe aṃ wōnṃaanḷọk, ain im ṃanwōt. Ain im ṃanwōt ke koṃij baj eọñōd im kappok tok kōj e." Eṃōj, ḷaddik ro, "Ekwe, iññā." Ewōr ta eṇ kōmro ej ba bajjek jekdọọn ilo jet, ejjeḷọk. Ak kōmro, men eo kōmro ej rooj. Rooj in eṃṃan, rooj in rejab. Kiiō erro bar etal raan jein. Rejab. Ejjab an aerro rejab. Erro bar kōttar e im lukkuun kōkaatōktōk erro im ba, "Ḷōṃaro, enana wōt kijak in ke. Ej lukkuun kōṇaan lo turin mejān bwe en baj waḷọk kōj ippān. Bwebwenato bwe jen eọroñ naan ippān. Uñbar e, eḷaññe ṃōñā kaṇ kijen, ekkan kijen bwe jen baj kaṃṃoolol e ak emake naan an baj kijak in mājro ḷọk im ioḷaḷ eo wōt. Ak ekar buñbuñ kwe e ḷọuj juon ṃōṃaan kajoor." Ḷak reitok, ewaḷọk. Ijoke ke kar waḷọk, ewaḷọk kain ṇe, ewaḷọk im pād ippān lowaan wa eo. Ke waḷọk juon kwe dikdik. Dikdik wōt, eṃōj kiin ḷaddik eo juon, kijak etke kwe dikdik men ṇe aetok ṇe ejjañin pād. Ta emaroñ, emān, emān im aikuj aetok ṇe. Eṃōj kijoñ e ba, "A, ejjeḷọk, wōn jibwe eo jebwōj?" Jibwe tok kwe eo im jebwōj, ḷak jebwōj ḷọk, reilọk, ebukḷọk. Dikdik eo jebwōj tok ilo jet ke tōptōptak. Ekwe aō kwe eo ñan rej tōtōre, ekwe aō ilowaan, eḷḷọk kōn im ḷọk ṃōjin bukḷọk im tōrtak. Erro ḷak reitok, epaak. Būrōt eo epaak, ekwe im juḷọk eo aerro, epo jebwe eo. Epaak im ba, "Kōjjañ rej ba ṃadde, eūp, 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 kōjjañ rej ba ṃadde, eūp, eūp, mājro." Erro ṃōk ḷak reitok, epaak. Ej ba, "Ioḷe, kōjro ej kab jorrāān. Kōjjañ rej ba ṃadde, eūp, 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 mājro." Erro ej ta ke erro, ejjeḷọk, aerro kōṃanṃan wōt, aer tōtōr, tōtōr im kaijḷọk ippān jiṃaer im ba, "Etke kōmro pād kajjien wōt?" Iiō ke kijoñ ñan eḷak ba ta ṃokta, kōmro ban jet kaṇ. Ak kar iọkwe jān kōmro, kōmro en kalliwanōk ñan ke aṃ ke, ekwe kiin ej jelṃae kiin. Ej ba, "Ekwe kōmro wōn ej wōj im ba bwilo, pooṇe im kōttar. Kiin men kōttar mej eo." Kwōj men ak kōj jen eḷaññe eḷọk waḷọk. Ewōr ke dede kōn wōt dāpin ika. Aetok ṇe wōt men kaṇe kij, ni kaṇe raar itok. Elukkuun aetok ḷọk jān. Ewōr ej pād wōt ḷọk lale eo. Ej jutak ri ḷọk ej jarom. Ej joor ur, ej ṃwiḷiḷ, ej wōt, eḷap kōto. Ioḷaṃa, ekar iọkwe. Ej ba kōmro an ej waj ilo, poṇe bwe alikkar ke jej ro an. Ḷōkrak eo ej jar ilo kijjien eo. Eo tok, eo tok ṃaan, ṃaan kōjām eo, ba, ekwe, ekwe, kwōj etetal bajjek ke ḷōmṇak, kwōj etetal in iruj e ak epen aṃ etetal. Ej ba, etke in jab men ke ak ḷadik raan eo ke ḷadik ro rej wōt im bajjek kakūtūtū ijin, ba. Ejjeḷọk kijeeṃ kaaṃ in wōt in, ekwe, ej lotok er bwe in leḷọk kijeer kakan. Kōṃaroñ er ro. Ekwe, aṃ wōt eo ej ḷōmṇak. Eṃōj an kwōj ḷōmṇak, ekwe, ak kwōn wōt in babu turin kijeek e bwe kwōn māṇāāṇ ke kwō baj piọḷọk wōt. Ekwe, eo etan babu im jitōnñoul an jitōnñoul kijeek eo. Etan ḷak marok. Ej ba, ekwe, kōjro inoñ. Eṃōj, kijak eo ej ba, kwe ṃōkaj. Eo kijak eo ej ba, kwe ṃōkaj. Eo juon ej ba, kwe ṃōkaj. Kwe ṃōkaj, kwe ṃōkaj. Eo kijak eo etan jar inoñ eo an. Kōjjaṃ rebba ṃadde, eub, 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 kōjjaṃ rebba ṃadde, eub, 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 mājur. Ej ba, ḷe iiō, kar ta iien ke? Ej ba, ḷe baj kwe. Kijoñ eo ej juon ḷe, ej ba, in ḷọk jemān eo. Eoon ro ḷọk, eoon ro ḷọk, eoon ro ḷọk, eoon ro tok, eoon ro tok, eoon ro tok. Iiō, inaaj kañ eok, iiō, inaaj kañ eok, inaaj kañ eok kwōmej. Ej ba, ikōṇaan, ta ḷe kwōj kōpād kōj ke jemān eo? Ej jab kōpād eo ak nejūṃ men ke, inoñ. Ej ba, eo pād ña. Ekōjjaṃ rebba ṃadde, eub, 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 mājur. Eo ḷe ejjeḷọk ṃool, ej ba, ekwe bar ña. In ḷọk jemān eo. Eoon ro ḷọk, eoon ro ḷọk, eoon ro tok, eoon ro tok, eoon ro tok. Iiō, inaaj kañ eok, iiō, inaaj kañ eok, inaaj kañ eok kwōmej. Kijak eo ej ba, ḷe iiō. Ikōṇaan kwōj kōpād eo ḷe jemān eo. Jab. Jab men eo ej men bwe kōjro mājur ḷọk bwe āinwōt elukkuun boñ. Kijoñ eo ej ba in. Kōjjaṃ rebba ṃadde. Eub, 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 mājur. Kōjjaṃ rebba ṃadde. Eub, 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 mājur. Etal im ban kōnnaan bwe emājur. Ak kijoñ eo ej kōṇaan. In ḷọk jemān eo. Eoon ro ḷọk, eoon ro ḷọk, eoon ro tok, eoon ro tok. Eoon ro ḷọk, eoon ro ḷọk. Iiō, inaaj kañ eok. Iiō, inaaj kañ eok jemān eo. Inaaj kañ eok kwōmej. Kijak eo ej mājur im kōkḷọk jān. Ej ba, ekwe kōmro wōt im kajjojo ko, ekwe kwōn bōkḷọk ruo eañ. Men eo im tebōḷ in, lukkuun, inu im dāpij. Bōkḷọk ruo eañ men jeiū eo. Ejab ruo alitok ko in kain in. Bōkḷọk ruo eañ men jeiū eo. Bwe ej mājur in men eo. Kōpooj iiō ke ej jab uktimḷọk pen. Bōkḷọk im ḷak ṃōj. Ej mājur wōt kijak eo. Ak er tile ṃweo. Tile ṃweo, ḷak tile ṃweo. Bwil, kijeek eo ren in er, katok, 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 im mej. Ekwe ri men eo aṃ, naaj kab lale tok aolep rālik in mej ro in. Kōmwōj ak ej kōṃanṃan ak kijer im uṃwuṃ im kōjban kōj bwe ejako irooj eo eṃōj an bwil. Ekwe āindein armej ilo ad eọñōd im jabdewōt jej jab bōnbōn ṇa iṃaan, kalliwaan eñin im kōkātōktōk kōj bwe enaaj ḷap kōto. Ak enaaj wōt, jourur im jarom. Im jenaaj jorrāān. Ekwe, ekwe naan in, ak likao ro redik koṃij jab jilel iṃaan im kōṇak iṃaan bajjek bwe wāween rein.